Игитер. ШокӀле игитер ва эйгье, ватанними шу джан гьиво. Дюнйей он вод хъитхьу, балабы тӀабалаан едяршин. Хьунашебишин хав хъигёткӀул, даккяршин джан гётхьун. Балабишин йикӀ къутӀоткӀул, чоджар йичобу пашман вухьа. Саммишис балабы вухьа, хыле алябтӀас джо девхьа, етимар балабы авху. Игитершисе чӀекӀ хъааъас девхьа. Дявъэй джан гьивоммишис гъихьолена рагьмат. Гьилен Аллагьи джос джаннат. Шу воб хизанын абыр, хажалат джос гьивон хьинне, гьилен Аллагьи сабыр. Эйгье вод, дюнйел шу дешоб, ватанними джан гьивон игитер. Йишди йикӀе гьаммаше вухьес, деш, шавуссежаб кӀеливханас деш. Дявъэйни духбишис, даккяршис, чоджаршис ыхьена кумак Аллагь. Хъавален хизанбишисхъа сагъ-саламат. Балайними нени джад едис дехьен хажалат.